Вот это. Мый нӧ, ар, мӧдан зэрасьны, чужӧмбаныт керсис дуз, йӧз вылӧ чурнилӧ гасьны, етшасьӧмись вод да узь. Вот эд ештін и дзимлясьны, йӧр мездӧтін, вундін карч, сійӧн поди лоис гажтӧм, керны нем эд лоис нач. Гожумбыт гажӧтін йӧзсӧ, пуктін пасӧн мича лун, жорӧмӧн ӧні ловыт ӧзйӧ, сысянь синнэз он бы кунь. Дона менам, тэ эн горзы, тӧждісьӧм мед лоӧ важ. Чожа петам лымӧн орсны, содтас тӧв оланат гаж. Арся гажтӧм мед эз кут, гижись кывбурӧн шонтіс. Ми быттьӧ тӧдсаӧсь важын, гижӧмсянь лоис долыт. Войвылісь Галина Федосеева торйӧтчис миянкӧт аслас творчествоӧн и лыддьӧтіс ар йылісь бытшӧм кывбуррез. Вились рисуйтӧ ар серпас, эд пессьӧ, ёна мырсьӧ. Мавтӧ сякӧ нёдж дубас, кысь ни босьтан вильсӧ. Кытӧн зэр, думайтӧ ар, ваыс нельки бырсис, и краска сорны немӧн, жаль, гожум сійӧ вырскис. Отсӧтӧн локтіс сэк кымӧр, и енӧж пидзыртчис. Жыв зэрсянь вились ловзис вӧр, топ мӧдпыр сія пыртчис. Басӧк кыввез локтісӧ и «Кама кытшын» нима газеталӧн редакция сьӧлӧмӧдз. Нія пондісӧ тӧдсӧтны гижисьлӧн творчествокӧт. Ксения. Так, вот видзӧт. Мый ми керамӧ сейчас. Галина Ивановна Федосеева, Косинскӧй район миян, да? Одзла мӧд газетаэзас миян вӧлісӧ мӧд гижиссес, мӧд на пондӧтчыны гижнытӧ, да? А Галина Ивановна Федосеева миян одзза номерас эз вӧв, но уналаын уже вӧлі. А вот ӧні эта кывбурсӧ ми ещӧ сылісь эг на печатайтлӧ, это дорйиссезлӧ козьналӧм. Сійӧн мӧд номерас, значит, ме думайта, что миян сія нёльӧт листбок вылас лӧсялас, да? Вот этот вот эстӧн сія ведь козьналӧма бабыслӧ, Таня баблӧ, миян ыджыт кывбур сылӧн эстӧн петіс, и гортыслӧ. Елена Ивановна, кыдз тійӧ тӧдсаситӧ Галина Ивановналӧн творчествокӧт и кыдз сылӧн кывбуррес пондісӧ пырны «Кама кытшын» газетаӧ? Ме видзӧті и думайтышті, что это миян мыйкӧ кыдз лымдорчача тай лым коласын. Да, вот это петӧ. Вот ме бы вот сылісь сідзжӧ висьталі, потому что Галина Ивановналӧн шогмӧ. Конечно, возрастыс уже не том, 20 годся, да, но и гижны и пондӧтчаныс, и кӧр мортыс пондӧтчӧ, возрастыс оз мешайт. Вот ме думайта, что эстӧн это поди сідзжӧ. Вот медодзза жӧ кывбуррес эстӧн пондісӧ пырны газетаас. А сэсся миян вӧлі конкурс, и Галина Ивановна миян эстӧн победительницаэс коласын вӧлі. Эмӧсь сылӧн кывбуррес и ыджыттэс понда, и челядь понда, это тоже гаж. Ровнӧйӧсь, бытшӧмӧсь, пыдынӧсь кывбуррес, темаэс быдкодьӧсь: мамлӧ козьналӧм, и баблӧ козьналӧм, и родиналӧ, гортлӧ козьналӧм, и нельки вот дорйиссезлӧ козьналӧм, вот уна мыйлӧ козьналӧм. И ме думайта, что одзлань позяс и Галина Ивановналӧ уже уджавны рукопись вылын. Мед сэсся уже пантасяс редакторрескӧт, уджалыштасӧ, бурсьӧтасӧ, кытӧн колӧ. Вот, и шогмас, и книга петас светӧ. Рожабанӧт орсӧ вир, ӧдва ни пессӧ пыртӧ. Топ ыбӧсісь мавттӧм дзир, сё жагӧник дзуртӧ. Ме видзӧта, шуа: баб, вай жӧ кӧть отсала. Ачым аслым абу рад, гусьӧна висьталас. Пукалыштны он я мӧд, али сё тэрмасян? Узьны одз эшӧ ог вод, ась кӧть и сунася. Сыкӧт ми сёрнитам дыр, каттямӧ быд торсӧ, и прӧкод казявлі пыр синісь синва шорсӧ. Кывза сылісь висьтасьӧм, радейта сылісь басни. Ошкӧ одззася олӧм, а ӧні кӧть пӧ чазнит. Рам серӧмнас шуас: сёй, пӧжалі кӧвдӧммез, кольтяс луксӧ эшӧ той, чӧскытыштам ӧммез. Ох и кӧра эд сёян, оз вай меным васӧ. Кисьтас быгъя юан, сетас пернапасӧн. Шыньӧвтас: тшыгись ог ни пов. Тыдалӧ тай пӧтім, кӧть симӧтавны оз ни ков, а няньсӧ ашын кӧтам. Ме радейта тэнӧ, баб, ась тэ и не менам, но тэ синнэтӧ эн вад. Мый вермам, сійӧ керам. Пыр отсаси, вайи ва, пессӧ горат пыртлі. Эг вунӧт тэнӧ, баб, басӧк веж чышьяна. Пыр кежӧ кольччин, Таня баб, Таня баб, Татьяна. Галина Ивановна, Войвылісь и Косинскӧй округись уна оліссес тіянӧс шуӧны гижисьӧн. Кӧр и кыдз тійӧ лоит гижисьӧн? Перва ме гижи рочӧн. Вот детскӧйӧсь менам эмӧсь и сэтшӧмӧсь дӧсьӧтлан рочӧн. А потом вот висьталі тай Октябрина Павловна, Надежда Павловна сетіс, колӧ пӧ комиӧн гижны. Кыдз бы, мый йылісь ещё. Вот мамӧлӧ ме гижлі на 8 марта. Мамӧ абу, в 14-ом куліс. Вот ме удочерена. Сылӧ память кыдз бы гижи. Натьтӧ, сымда кылыс оз адззись, мымда бы висьтавны колӧ тэныт. Но тэ ылын месянь, топ тӧлісь. Ойыс тэтӧг меным ӧддьӧн пемыт. Тэ менам медбур шорись сӧстӧм ва, тэ менам басӧк енӧшка кымӧрас. Тэ арся зэрлӧн дугдытӧм синва, кӧда чужӧмӧ вачкӧ зубыт шерӧн. Тэ югыт меам шондіа гӧглян, орсӧтчан, сё бы шонтан би югӧрӧн. Видз вылісь тэ гора кузь пӧлян, кӧда ёна ни эд орсӧ норӧн. Ме оланын вӧлін тыра доз, кӧдӧ Ен козинӧн меым сетіс. Вӧр дорись тэ менам ягӧд роз, ме понда мусис кӧда петіс. Лов тэ менам, менам сьылан кыв, орччӧн тэкӧт верми овны век бы. Ме понда быдӧсӧн вӧлін, кыв, тэсся абу нем донажык сэтӧн. Кытшӧм басӧк кыввез ті адззатӧ кывбуррес понда. Это, наверное, спасибо Светлана Ивановналӧ, вот сія коми языкӧн велӧтіс, коми язык, литература, классный руководитель миян вӧлі до 8-го класса. И сылӧн языкыс сія сэтшӧм правильнӧй ли мый ли кыдз, сэтшӧм басӧка сія баитліс. Галина Ивановна, и не только гижӧм тіян оланын, а ещё и рисуйтатӧ. Рисуйта, но. Эта радейтӧмыс кӧр чужис? А сія с детства вӧлі. Меам заборрес дӧс вӧлісӧ изрисованы пальмаэзӧн, помнитатӧ мультиксӧ? «Я на солнышке лежу», это львёночек. Помнитам. Но. Меам сэтӧн лев вӧлі заборас. Стиххесӧ понда гижны, сідз хочется рисунок рисуйтны к стихотворению, ага. И вот это, но и дӧссӧ он хватит. Сэтӧн и гӧрдззися, менам не тотальный порядок. Менам эстӧн дӧс. Меам тупыли, сэтӧн дӧс меам, и тетради, и гӧрдззисян, но ещӧ мыйсӧ рисуйтчыны, но сійӧс пока откладывала. Вот. Ну вот, умейтатӧ басӧка, сідз точно. Ракасӧ рисуйті ме сійӧ печи, правда, ме сійӧ рисуйті ручкаӧн. Вот эстӧн миян пожум, миян сэтӧн детство прошло. Миян дӧслӧн почти. Вот это деревня миян Кышкамыс, а это, ой, на вдохновение локтіс, гӧрдззиси, гӧрдззиси, а кӧр тӧліся, ме всегда гуляйта. Сэтшӧм бур ӧтӧрас, пыри, мый нӧ керны, кытчӧ нарисуйтны надо. Ой, раз такая, да. Вон да гижышті карандашӧн 19 декабря 22 года. Белилаӧн, водоэмульсионкаӧн малті да сэсся. Да. Но галанка вылын косьті, так а чожжык, мый юрам вӧлі. Удивительно. Ну, вот пес. Сэтшӧм петан, бытшӧм. Пес, вот тоже стихотворение кытӧнкӧ эм. А это мый, это ручка или сія мый? Это абу, сія это сьӧдыс. Акварель, ой, гуашь, сьӧд. Гуашь. Ну, меам тыр краска. А чочкомыс белила? Но мый нӧ. А это быттьӧ ачым пукала. Это бокын бабӧлӧн керку вӧлі. Но сія меным до того кыдзи гленитчӧ. Сё мӧді фотографируйтчыны, да сідз и эг вермы. Вдохновениеыс и рисуйтчынытӧ эм, и гижнытӧ эм, и гӧрддзисьнытӧ. Просто колӧ дас время быдлаӧ. А конкурссэзын участвуйтат? Унаӧсь миян участвуйтӧны конкурссэзын, кытӧн туйӧ гижны, мыччалны ассит творчествотӧ. Ну вот, ме ӧтік конкурс вылын это кери, эм диплом сэтісь, «Кама кытшас» ветлі ме. Приглашали, фестивали, Зула ветлӧті, вот мӧйму ветлі, таво бӧра ветлі, таво кык лун вообще фестивальті. Кудымкарас. Вот эд одзжыкся оланыс, вӧлі асланым быдӧс: мӧс сильканӧн, вӧв джыннянӧн, эг гыжьялӧ юр пыдӧс. Мунім шоча магазинӧ, гу-погребын йӧв да ви, пӧттӧдз вӧлі сю ӧвинын. Ӧні йӧз топ ломзі, он вӧрзьӧт, а сё бы чушкӧ, нылісь ӧммез он пӧднав, а морос топ самӧм юшка, сук кунваӧн он миськав. Пода ог бы сэсся видзӧ, разим пес вылӧ погреб, ловлісь шудсӧ омӧн вуджам, и уджавны, шуам, грех. Вот эд одзжыкся оланыс, вӧлі асланым быдӧс: мӧс сильканӧн, вӧв джыннянӧн, зэв гораліс вӧр пыдӧс. Гораліс эд вӧлі сія, сэтшӧм это чувство вӧлі вообще. Лыддьӧтыштӧ, мый тіян шогмис. Вот ме гижи кыввез, кыдз бы тема, кытшӧм меам лоас следующее стихотворение. Темасӧ, чтоб пондыла гижны, ог шу, что сразу сія петас, но ме сійӧ всё равно пондыла, потому что ме не очень пондылі. Пукала посӧдзын, видзчися нійӧ, и катша пуксис. Ме понді гӧссез йылісь гижны, что катшаыс предсказывает, что гӧссез локтасӧ, а петіс стихотворениеыс катша йылісь. Вот сейчас ме зачитаю это, кыдз тема. Быдӧс бурсӧ, дона йӧз, вовлӧ тшӧкжыка не удж понда, а гӧститны. Вот эд ӧтӧрас талун луныс кытшӧм бур. Шонді-гажсӧ эшӧ арыс кольӧ бӧрья луннэзас. Гажӧтӧ миянлісь лов, аслас би югӧрӧн шонтӧ миянлісь мороссэз. Галина Федосеевалӧ лоасӧ радӧсь литературнӧй гостинӧйын, кӧда оссис этнокультурнӧй центрын. Сылӧн творчестволӧ татӧн места тоже адззисяс. Людмила Михайловна, кыдз тійӧ тӧдсаситӧ Галина Ивановналӧн кывбуррезкӧт и мый бы вермитӧ висьталны сылӧн творчество йылісь? Медодз ми, конечно, лыддьӧтімӧ сылісь кывбурресӧ косинскӧй газетаын, кӧда петӧ Косаын. Сы бӧрсянь ми сылӧ гижим аслыс, и сія ыстіс миянлӧ ассис кывбуррез. Кывбуррезас, конечно, ми казялімӧ уже сэк, что нія пыдынӧсь, нія вежӧраӧсь. Конечно, талун оз позь висьтавны, что Галина Ивановна Федосеева миян ыджыт поэтесса. Гижны кывбур — это ӧддьӧн сьӧкыт, и сы кывбуррез вылын талун колӧ ещё уна уджавны. Кыдз и быд гижиськӧт ми уджалам, уджаліс миян Любовь Афанасьевна сыкӧт уна литературнӧй редактура сьӧрті. Аслас ӧддьӧн сьӧкыт олан туй, и кыдз сія оліс вот этӧ олансӧ, этӧ сьӧкыт олансӧ, и тӧдӧ, мый сэтшӧм лёклун, мый сэтшӧм бурлун, сэтшӧм натьтӧ осмысление, шуам, да, философскӧй уна кывбуррез эмӧсь. Сія талун донтӧ шоныт, небыт, бур кыв, кӧдна баитӧны отир отирлӧ, ӧтамӧд коласын морттэс баитӧны. Уна петӧны сылӧн ещё и кыдз бы виль кыввез, кӧдна ми уже вунӧтімӧ, кӧдна и аркмӧтӧ вились, и вунӧтӧм кыввез. Вот, например, ми уже тоже адззим, например, юкӧвтіс, сӧчтыны, кӧдна тоже ог баитӧ, сикӧджалӧм. Кытшӧм правилоэз оз кол ордйыны гижӧм коста? Миян, конечно, задачаыс не дзугны нем, не нёштӧмтны кывбурсӧ. Но кытӧнкӧ отсавны, чтоб нія вӧлісӧ, но кытӧнкӧ рифма вӧлі буржык, мед эз дзугсьы размерыс. Вот. И вот мыччала вот этшӧм листок, кыдз ми сыкӧт уджалімӧ, вот эстӧн позьӧ адззыны, кыдз ми лӧсьӧтімӧ размер, лӧсьӧтімӧ ударениеэз кытӧнкӧ. Ми уна просто вежим кыввесӧ местаэзнас. И быдӧс лӧсялӧ сэсся. Ми кӧсъям Галина Ивановналӧ уджавны одзлань, гижны кывбуррез, кыдз сылӧн шогмӧ, кыдз сылӧн петӧ. Туйыс лоас не кокнит, туйыс лоас сьӧкыт, но эмӧсь сылӧн бур ёрттэз, кӧдна отсаласӧ сьӧкыт лунӧ, сьӧкыт кадӧ. И, чайтам, петас кывбурреза небӧг, петас, поди, чужас книга, кыдз ен шуас. Веритӧм волькӧтӧ туйӧс, бура дума сетӧ кад. Быдыс крестсӧ ассис нуӧ, кошшӧ лов оланісь лад. Ме оськала ни жагӧник, мед эг падмы, мед эг усь. Лунісь лунӧ сё ӧддьӧнжык донта ловӧс, топ сю тусь. Ме шондікӧт чечча-вода, оз полӧт не зэр, не лым. Мед кӧть кытшӧм лёк погоддя, а сьӧлӧмӧ эшӧ пым. Кад котӧртӧ, усьӧ-пӧрӧ, сё орӧттӧг содтӧ год. Нельки оз видзӧт и бӧрӧ, топ кыдз лэбзяс ни вот-вот. Зэррез вештас, оз ендӧтчы, мичасялас сэк вӧлись. Сідз тэрмасьӧ, топ оз ешты сетны йӧзлӧ лов вились. Сыкӧт одзлань ме оськала, кӧть лэбавны ог и куж. Соддзезнам олан гумлала и киськала ассим вуж. Ась оз косьмӧ уввез менам, медбы лунын виль серпас, эд ме овны эшӧ верма, и мед ен руӧн тырӧ раз. 1886 годӧ Кудымкарись мельниклӧн семьяын чужис Пётр Иванович Субботин-Пермяк. Москваись Строгановскӧй художественно-промышленнӧй училищеын сія шедтіс художественнӧй образованнё. 34 года Пётр лоис декоративнӧй живопись сьӧрті профессорӧн. Коми-пермяцкӧй художник уджаліс авангарднӧй искусство направленнё сьӧрті. Субботин-Пермяклӧн творческӧй наследиеын 140-ся унажык удж. Пермскӧй телевидениелӧн архивись мийӧ адззим 1984 годӧ снимайтӧм видеоматериал, кытӧн мыччалӧм керку, кӧдаын оліс и уджаліс Субботин-Пермяк. Сылӧн уджалан места кыдз быдьтӧ сё видзчисьӧ, кӧр кужись киын ловзясӧ краскаэз да кисточкаэз. Выставка уникальна, прекрасна тем, что здесь прослеживается, можно сказать, все творчество Субботина-Пермяка, начиная от его студенческих, учебных лет и заканчивая уже зрелым мастерством. Ну, видно по картинам, а их здесь достаточно, можно его творчество разделить на несколько больших этапов. Это учеба, естественно, академическая. Это работы, композиции, большие холсты на бытовую тему. Да, отдых над рекой, например, и так далее. Они даже вот, не прописаны там детали. Вот, отсутствуют такие вот детали. Но очень хорошо, очень хорошо действует цвет. Это так магия, волшебство цвета. Вот. То они яркие, как пламя вспыхивает, то они немножко приглушенные, но в целом замечательные. И совсем другое искусство прослеживается где-то уже в начале 20-х годов. Ну, уже там 21-й, 22-й, 23-й год. Вот после этого мы видим, что художник начинает работать по-другому. Ну, эти работы носят такой авангардный характер. Они нас привораживают. Чем? Вот композицией своей, вот этой вот динамикой, вот этим вот цветовым настроем таким. Вот работы интересные. В Кудымкаре улица Кирова знаменательна тем, что на ней стоит первый в Коми-Пермяцком округе и второй открывшийся в Пермской области дом-музей. Он принадлежит уроженцу села Кудымкар Петру Ивановичу Субботину-Пермяку. Он известен тем, что является первым профессиональным коми-пермяцким художником. До наших дней сохранилось около 140 его работ, выполненных в разных жанрах. Это и графика, и живопись, и театрально-декоративные работы. В 1981 году решением облисполкома от 3 апреля дом как памятник исторического местного значения был поставлен на госохрану. В 90-е годы был проведен капитальный ремонт, и облик дома менялся. Была увеличена его площадь, а снаружи он был украшен резьбой. Это проект пермского художника Вячеслава Каратаева. В начале экспозиции представлены строки из автобиографии Петра Ивановича Субботина-Пермяка. В экспозиции представлены воссозданные интерьерные уголки, например, родительский уголок, уголок рабочий художника, где экспонируются его личные вещи, кисти, краски. Наряду с этим представлены копии редких фотоснимков из архива Субботиных, представляющих Кудымкар конца 19-го, начала 20-го веков. Ну вот, например, тоже праздник возле церкви, вот ворота украшенные. Празднество по случаю коронации Николая Второго. 1896 год. «Боже, царя храни» написано. Угу. Очень интересно и оригинально оформлен потолок. Почему так? Говорят, что в доме Субботина-Пермяка потолки были украшены разноцветными шалями, платками. Поэтому при оформлении экспозиции использовали такой декор. Здесь предметы из художественно-промышленных мастерских Субботина-Пермяка. Обстановка дома-музея, быт того времени позволяют лучше прочувствовать и понять личность художника. Вот такое замечательное историческое место есть в нашем Кудымкаре. Спасибо вам за интересную экскурсию. Двери нашего дома-музея всегда открыты гостям. И мы очень рады.